ሰኒ ምያም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና ሰላምቼ ዲብ እቀድም፣ እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለሀላ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል እቀድመኩም። ሸዐብ ኤርትርያ ሰነት 2020 ሰነት ሰላም ወመትቀዳም እግል ትግበእ እሉ ዲብ ልተምኔ እብ ለውቀት ወሰእየት ተሐደረ። እት አግደ ሸዋሬዕ መዲነት አስመረ ኤሪና ለትሰአለቶም አንፋር ሸዐብ ኤርትርያ ለተሐለፈ ድቁብ ሰኖታት እብ ስሙድ እንደ ጋብሀ እት ለሐይሰት ናይ ርሀየት ወሰእየት መርሐለት እብ ውሕደት ወሽቁል እንደ ረሸደ እት መርሐለት ተጠውር ክምሰል ልትዐደ ለቡታ ሰእየት ሸርሐ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ እብ መናሰበት ስርሐ ሰነት 2019 እት ሲነመት ሮማ እብ ትልህያ ለተላ ዐፌ ሙሲቀት እግል ሸዐብ ቀደመ። ለእብ መዓወነት መፈወድየት ርያደት ወዓዳት ወውዛረት ድፍዕ ለትዳላ እብ ተለብዝዮን ሙባሽር ለትቀደመ ዐፌ፣ ፍረቅ ዓዳት ዋልታ ወሜራስ እብ ሕበር ለቀደመያሁ ቱ። መስኡል መክተብ መመቅርሐይት ለጅነት ዐያድ ወጠን ሰይድ ተስፋዬ በርሄ እብ ክሱስ ለዐፌ ሙሲቀት እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ መዕነት ናይለ በርናምጅ ወለተሐለፈ ልእከት ዲብ ሸርሕ፣ እግል ሸዐብ ኤርትርያ ወቅዋት ድፍዑ አሰናይነ ቤላ። እት እቅሊም ምግብ እት ሙዴርያት በሪክ፣ ጋለ ነፍሕ ወሰረጀቀ ቀደም እለ ለተሀየበ አራዲ ጤሰ፣ እት ሰነት 2020 ወራታት ብነ እግል ለአንብት ክምሰልቱ፣ እዳረት እቅሊም እት ዮም 30 ወ31 ዲሰምበር እተ ለገብአ ጌማም ሽቁል ሰነት 2019 ተሐበረ። ሙዲር ዓም ቅስም ዐማር ብነ ኢንጂነር ተስፋአለም ወልደሚካኤል፣ እብ ክሱስ ለተሀየበ ሐብሬ፣ ተክጢጥ እንዳ ገብአ እሉ ለትዳላ ጤሳታት፣ ነውዕየት ስታት፣ ሞዴላት ናይለ ልትሸቄ አብያት እብ ገበይ እዳረት ሙዴርየት እት ቅስም ብነ እግል ልትቀደም ክምሰልቱ እት ሸርሕ፣ ለቅስም ቀራር ሐቆ ለሀበ እቱ፣ እብ መኤምረት መራቀበት እት ገብእ ለወራት ብነ ክምሰል ልትሰርገል ወድሐ። እተ ናይ ሑል ጌማም፣ ክል ቅስም ወፈርዕ እዳረት እቅሊም ምግብ፣ ሰነት 2019 ናይ ለትሰርገለ ወራታት ተቅሪር ክምሰልሁመ ስታት 2020 ስታት በርናምጅ ቀደመ። ዮም ዓመት ምነ ለትሸተለ ዝያድ 800,000 ሸትለት ለዝያድ 87 ምን ምእት እት ሰኔት ደረጀት ክምሰል ልትረከብ ለሐበረ ቅስም ሐርስ ወአርድ፣ እተይ መዓር ሄኒ ምን ናይ ሰነት 2018 እብ 47 ምን ምእት ወሱክ ክምሰል አርአ፣ እተይ ቤጭ ላኪን እብ 23 ምን ምእት ክምሰል ናቅሰ ሸርሐ። ፈርዕ ዓፍየት እቅሊም ምግብ እብ ተረቱ፣ ዝያድ 97 ምን ምእት ሸባባት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ክምሰል ነስአው፣ እት አስረቶት ለሕማም ጥጋዕ ሄኒ ለልትሐመድ ወራት ክምሰል ትሰርገለ ተውዲሕ ቀደመ። ሙሽተርከት እተ ለህበው ረአይ፣ መጋድዕ ማይ አሳስያይ ሕሉል እግል ልትባሰር እሉ፣ እንደ ተሐፈረ እንደ ኢልትደፈን መደት ለወደ ዐነድር ወሳከት መትሐሳር እግል ልግበእ ዲቡ፣ መሕገዝ መዋሰላት ሐል እግል ልርከብ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ሓክም እቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ፣ እተ ለአስመዐየ ከሊመት መድብኢ፣ ለእቅሊም አውለውያት እግል ልትሀየቦም ለወጅብ መጃላት እንደ ረከዘ ሸቀ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሕ፣ እት ሰእየት ለተሀይብ መርሐለት ሰበት ንትረከብ፣ እቅሊም መሕገዝ ሸዐብ እግል ልባልሕ፣ እት ሰነት 2020 አውለውያት እንደ ረተበ እግል ልሽቀ ክምሰልቱ አከደ። ዕያደት ሐጋት ምስለ ለሀላ ብዝሐ መትነፈዐት፣ ታምም ከደማት ጀላብ እግል ልትሀየብ ለመጋድዕ ሐል እግል ልርከብ መትነፈዐት ጠልበው። ህቶም እተ ለህበው ረአይ፣ ለዕያደት እት ወጀዶት አድውየት ወአምቡላንሳት መሕገዝ ዋድሕ ሰበት በ፣ ለትከስስ ጀሀት መትሐሳር እግል ቲዴ እተ ዲብ ለአትፋቅዶ፣ ድለ ምኖም ልትጠለብ እግል ለአትምሞ ዱሉያም ክምሰል ህለው አከደው። መስኡል ለዕያደት ነርስ ተስፋአለም ገብረአምላክ፣ ለመጋድዕ ክምሰል አውለውያት ሐል ረክብ ክምሰል ሀለ ዲብ ሸርሕ፣ ለብዕድ መጋድዕ ማሽናት ኦክስጅን እግል ልትወጀድ እሎም ትወሰው። እት ዕያደት ምርመራ ሕማማት፣ ከደማት ላቦራቶሪ፣ ሕክምና ዕንታት፣ ከደማት ፍድኢት፣ መታብዐት መንገፎ እም ወጅነ፣ ክምሰልሁመ አወላይ ራድኢት ክምሰል ልትሀየብ ለሸርሐ ነርስ ተስፋአለም፣ ወሱክ ከደማት እግል ለሀቦ ካፍየት መቅደረት ክምሰል ህሌት ወድሐ። 19 ሰብ ምህነት ዓፍየት ለልትረከቦ እቶም፣ 47 ሸቃላይ ለበ ዕያደት ሐጋት፣ ምን ክፋል እቅሊም ጋሽ ባርካ እግል ለመጽኦ ሐማይም ከደማት ክምሰል ተሀይብ ልትአመር። እት ሙዴርየት ሐጋት ከደማት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ 97 ምን ምእት፣ ወዛወት ቫይታሚን ኤ ሄኒ 98 ምን ምእት ክምሰል በጽሐ፣ ለአድዋራት ረይም ለልትረከቦ ሰብ ንዋይ ከደማት ፍድኢት እግል ልርከቦ ህዬ፣ በርናምጅ ክምሰል ሀላ ለረከብነ ሐብሬ ተአፍህም። እት እቅሊም ጋሽ በርከ እብ ለትፈናተ አስባብ ከደማት ሀይብ ለዐለ ዐግምት ለተአትሐዘ አትሳናይ እግል ትግበእ እሉ ተየልሉ እግል ልትጌመም፣ እት ዮም 26 ዲሰምበር እት መዲነት ባርንቱ እተ ለገብአ እጅትማዕ መትፋቀዲ ትቀደመ። እተ ሐልፈ 28 ሰነት ለአትበነው 35 ናይሽ ወዐባይ ዐግምት ክምሰል ህለው ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ብናእ እቅሊም ጋሽ በርከ ሰይድ ጎይቶም ሀይለሚካኤል፣ እምበል ዐግም ዐሊ ግድር ለብዕዳም ወራታት ብንየት ተሕትየት ናዮም ሰኒ ክምሰል ኢትሰርገለ ሐበረ። ከልፍየት ናይለ ዐግም ለሸርሐ እተ ለትቀደመ ተቅሪር፣ ለሐቆ ሕርየት ለትበነው ክምሰል አንጎሌት፣ ድሬሳ፣ አሸንኪት፣ መጎራይብ፣ አሸዳ ወበርሀጠራ ለልትረከብ እቱ ዐግምት እግል ልትበነ 148 ሚልዮን ነቅፈ ሚዛንየት ክምሰል ፈግረት እሉ፣ ለእብለ ዐግምት እግል ልትዐመር ለቀድር ዝያድ 7500 ሄክታር ላኪን፣ አስክ እለ ልትዐመር ለሀላ ምን 2000 ሄክታር ክምሰል ኢዘይድ ወድሐ። ሓክም እቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ አብርሃ ጋርዛ ለዐግምት ምስል ኩሉ ነዋቅሱ እት ረአስለ ተጠወሮት መስኖ ከረም ሐርስ ለዐለ እሉ ዶር ሐረስቶት ምስል ዘመናይ ሐርስ እግል ልትአመሮ በክት ክምሰል ከልቀ ሐበረ። ሙሽተርከት እብ ተረቶም አህምየት ናይለ ገብአ ህድግ ሐቆለ ሸርሐው፣ እዳረት ዐግምት እብ ሰብ ምህነት ሐርስ እግል ልግበእ፣ አሳስያይ መሻክል ሀንደሰት ለቡ ዐግምት አትሳናይ እግል ልግበእ ዲቡ፣ ለኢተመ ወራታት ብንየት ተሕትየት እግል ልትመም፣ ለልብል ወብዕድ አራእ እንደ አቀደመው፣ ምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሳእ ትፋነው። ቃይድ ፖሊስ እቅሊም ግብለት ኮሎኔል ዘሚካኤል ተክሌ፣ እግል ደረሰ ኩልየት እዳረት ወምልክየት ወዕሉም እጅትማዕየት ዐዲ ቀይሕ እት ቃኑን ለረከዘ ሰሚናር ሀበ። እተ ዮም 27 ዲሰምበር ለገብአ ሰሚናር፣ መሃም ፖሊስ ጀሪመት ዳፍዖት ወሙጅሪሚን እት ቃኑን ቀደሞት ክምሰልቱ ለሸርሐ ኮሎኔል ዘሚካኤል፣ ደረሰ ምን ጀራይም ወአክጠአት እግል ልትጀመሎ፣ ሰላም ወመስኩበት ድዋራቶም እቱ እግል ልሓፍዞ ህዬ ምስል ፖሊስ እግል ልትዓወኖ አትፋቀደ። ደረሰ ፈሀሞም እት ቃኑን እግል ሊዚድ ወእት አምዕላይ ሐረካቶም ምን ብቆት ትራፊክ እግል ልትደገጎ ትፋና። ኮሎኔል ዘሚካኤል ተክሌ ደንጎባ፣ ደረሰ እብለ ለትከሰተ እግሎም አብካት ተዕሊም እቡ እንደ ትነፈዐው እት ለትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ ወወቅቶም ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ትወሳ። ልክነት ሀለ ፖሊስ ትራፊክ እቅሊም ምግብ ወመሕበር መንገፎ ትራፊክ ጽርግያ ኤርትርያ ፈሀም ሸዐብ እት አድመኖት መትነፈዐት ጽርግያ እብ ዓመት ናይ ሸባባት ህዬ ፍንቱይ እግል ተእዚድ ለአመመ መሓደራት ነዘመው። እተ ዲብ ዮም 29 ዲሰምበር ዲብ አርብ ረቡዕ እግል ሰብ ዐጀላት ዋልዴን ለተሀየበ መሓደራት፣ መስኡል ፖሊስ ትራፊክ እቅሊም ምግብ ኮሎኔል ታደሰ ብርሃነ ወረኢስ መሕበር መንገፎ ትራፊክ ኤርትርያ አሰይድ እስቲፋኖስ ሀብተማርያም፣ ክል በዐል ዐጀለት ቃኑን ትራፊክ እንደ ሐሸመ እግል ልትሐረክ እት ለአትፋቅዶ፣ ብቆት እግል ልትሸነክ አጋርመ እት ሐረከቶም እግል ልትደገጎ ትወሰው። እት ሙዴርየት ፈሮ እዳረት ደዋይሕ ገድም ለሓዜን ለልትረከበ ዐዶታት ባርዳዲማ፣ ሀራት ወለሓዜን ለልትሐመድ ወራታት ነዳፈት ድዋር ሰርገለያ። እት ዮም 30 ዲሰምበር እተ ለገብአ መናሰበት ሙዲር ሙዴርየት ፈሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፈ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለሰጀለ ዐውቴ ፍገሪት ናይላ ምን ወርሕ ፌብርዋሪ ሰነት 2018 ለገብአ ተውዕያት ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ አስክ እለ 10 ዐዶታት በራምጃተን ክምሰል ሰርገለየ ሐበረ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት እት ሙዴርየት ፈሮ ነርስ ምራዊ ሐድጉ እብ ተረቱ፣ እተ ሐልፈየ 10 ሰነት ለልትሐመድ ወራታት ክምሰል ትሰርገለ፣ አስክ ደንጎባ ሰነት 2010 ህዬ ለበርናምጅ እብ ከማሉ እግል ልትሰርገል ለቡተ ሰእየት ሸርሐ። እት እዳረት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ረዘነ ፍስሐ እብ ተረቱ፣ ለዐዶታት ለነስአያሀ መባደረት ተአምርተ ናይላ እት ነዳፈት ድዋር ሳብቀት ለህሌት ፈዛዐት ክምሰልቱ አፍሀመ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያ ተ። አኽባር ኻርጅ። ሸዐብ ዓለም ሰነት ሐዳስ 2020 እብ ፈርሐት ወሰእየት ክምሰል ትከበተየ ዒማታት አኽባር ሸርሐያ። እት ዮም 31 ዲሰምበር እት ዐባዪ መዳይን አውስትራልያ፣ አሜሪካ፣ ኤውሮጳ፣ ኤስያ፣ አፍሪቃ ወብዕዳት እግል እለ ሰነት እለ ለበሽር እብ ሽርሺታት ለተለ እሕትፋላት ገብእ ክምሰል አምሰ እሙር ሀላ። እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ወሱክ ዐሳክር አስክ መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እግል ትንጠእ ክምሰል ተ እምርት ህሌት። ለበዝሐ ክፋል ናይለ ጄሽ እት ዒራቅ ክሉቅ ለሀለ ሴራር መዓረደት ወነዓር እት አትሀደኦት፣ ክምሰልሁመ መንገፎ መዋጥኒን አሜሪካ እት አድመኖት ክምሰል ከድም መክተብ ውዛረት ድፋዕ ናይለ ዐድ ሐበረት። ዕልብ ናይለ ለልትላክ ጄሽ አስክ እለ እብ ዋድሕ ምንመ ኢትደላ፣ አስክ 4000 እግል ልብጸሕ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። ቅብለት ኮርያ ስትራቴጂያይ ለቤለቱ አስለሐ እግል ትጠውር ክምሰልታ ሜርሓይ ናይለ ዐድ ኪም ጆንግ ኡን፣ ዮም 31 ዲሰምበር አትአመረ። ህድግ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እብ ድግማን እግል ሐሶሴ ሕዱድ ለዐለ ወቅት እት ዮም 31 ዲሰምበር እምበል ፍረ ክምሰል ተማ ለሸርሐ ረኢስ ኡን፣ ዐዱ እት መዐደይ ሕዱድ ለደምዕ ባሊስቲክ ሰዋሪክ እግል ትጀርብ ክምሰልቱ እት እሙር ሀላ። ለእድንያይ መስኩበት ፈረት ለከልቅ ሰዋሪክ ሐቆ ሰነት 2017 ጀርበ ክምሰል ኢገብአቱ ዲብ ልትሸራሕ ጸንሕቱ። ረኢስ ኪም ጆንግ ኡን፣ አጅህዘት ሕኩመት ስያደት ወጠን እግል አድመኖት ምስዳር እግል ልንሰኦት ዮም 29 ዲሰምበር ክምሰል ሸርሐ ለልትአመርቱ። እዳረት ረኢስ ትራምፕ እት ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ በሰር ሐዲስ ዲፕሎማስየት ክምሰል ትተበዕ ትሸርሕ ምን መዐለት፣ አስክ እለ ፈዓል ክምሰል ኢወዴቱ ልትሐበር። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና አኽባር ትለታመም ሀላ።